Умар ибн аль-Хаттаб айта, радияллагьу ангь, элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «من نام عن حزبه بالليل أو عن شيء منه فقرأه ما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر». Ким, масала, вирди бар, гече этеген, тагьажжуд намаз къыла, Къуран охуй, зикирлери бар, оьзю уьйретген оьзюню. Сонг ухлап къалса дей шогъар. Къылсын дей эртен намаздан сонг, яни гюн чыкъгъан сонг, тюш намаз болгъунча. Шону этсе дей шо. «كتب له كأنما قرأه من الليل». Шо гече туруп этген йимик шогъар толу язылыр дей. Шону ухлап къалып, тюш намазны, эртен намазны арасында этсе. Тагьажжуд намаз сегиз ракат къыламса, ухлап къалгъанса, тюш намазны арасында этсе, эртен намаздан сонг, гюн чыкъгъан сонг, Къуран охуймса, шоланы къайтарып этсе, шо гече туруп этген йимик тёленир дей. Айшат айта, радияллагьу ангьа: «كان رسول صلى الله عليه وسلم إذا فاتته الصلاة من الليل من وجع أو غيره صلى من النهار 12 ركعة». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам авруп, яда бир кюйде къылынмай къалса дей гече намазы, 12 ракат этип, тюш намазны, эртен намазны арасында къылады дей. Гюндюз къылады дей. Абу Гьурайра айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: «دعوني ما تركتكم، إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالكم واختلافهم على أنبيائهم». Мен сизге къойгъан затны, буюргъан затны этгиз, кёп соравлар сорап турмагъыз деп айтды дей. Алдынгъы пайхаммарланы халкълары адашгъан деп айтды дей, пайхаммарларым булан эришип деп айтды дей. Мен сизге айтгъанмсам бир затны этмегиз деп, аны этмегиз. Мен сизге айтгъанмсам бир затны этгиз деп, аны этгиз, гючюгюз тутгъунча. Башгъа гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, бир асгьабасы айта: «Бизге, – дей, – Аллагьу Тааланы элчиси, – дей, – саллаллагьу алайгьи ва саллам бир ваъза этди, – дей, – гючлю ваъза этди, – дей. Юреклерибиз бек Аллагьдан къоркъуп, гёзлерибизден гёзьяшлар агъып, шолай тынгладыкъ, – дей. – Сонг биз айтдыкъ, – дей, – эй Аллагьны элчиси, сен бир ваъза этдинг бизге, бундан сонг дагъы ваъза этмей, дюньядан гёчежекге ошайгъан йимик, бизге бир гючлю насигьат да, васият да эт дагъы», – деп айтды. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей о заман: «Мен сизге васият этемен, Аллагьу Тааладан къоркъугъуз, гьарам затлардан къоркъугъуз, Аллагь гьарам этген. Тынглагъыз ва бой бергиз. Сизин башыгъызгъа бир къара къулну, къара бир африканец къул бола. Шону башыгъызгъа имам этип салса да, шо айтгъанны этгиз», – деп айтды дей. Гьа. «Сизден яшалар гёрюр, – деп айтды дей. – Артда сизден яшалар гёрюр, эришивлюклер болажакъ кёп», – деп айтды дей. «Шо заман шо эришивлюкден чыкъсын учун не этме герексиз, – деп айтды дей, – мени сюннетим тутурсуз, – деп айтды дей, – шо заман. Менден сонг гележек, ону ичине геле хулафаур рашидин, о кимдир о? Абубакар радияллагьу ангь, Умар радияллагьу ангь, Усман, Али радияллагьу ангьума, шолар гёрсетген затланы этерсиз, – деп айтды дей, – шоланы сюннетинден. Алай тутурсуз, – деп айтды дей, – азу тишлери булан йипни тутгъан йимик, бир затгъа чечме сюйгени. Шолай тутурсуз, – деп айтды дей, – шо мени сюннетим. Вёре, сакъ къалагъыз, динде ёкъ затланы, динге къаршы гелген затланы чыгъармагъыз, – деп айтды дей. Олар бары да адашмакъ, – деп айтды дей. – Янгы чыкъгъан затлар адашмакъ, – деп айтды дей. – Динде ёкъ затлар. Яни эртен намазны уьч ракат этип къылма, яда шолай гьарам затны гьалал этме, гьалал затны гьарам этме, гепде ошайгъан кёп затлар бар. Озокъда, бугъар гирсек, биз гьар янгы чыкъгъан зат этме гьарам деп айта, яни адашмакъ деп айта, гьар янгы чыкъгъан зат. О маънасы имам Шафии, уллу имамлар айта, гьар янгы чыкъгъан зат адашмакъ деген маънасы, гьар шариатгъа, Аллагьу Тааланы Къуранына, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислерине къаршы тургъан зат, шо гьарамдыр этме. Амма ичинде динге байлавлу зат буса о, масала, Къуран охумакъ, салават салмакъ, зикир этмек, зикир чыгъармакъ, яни ону бир байлавлугъу бар буса шариатда, о огъар гирмей дей. Масала, гьали бирлер айта, ёкъ дей, янгы чыкъгъан затланы яхшысы да, яманы да, бары да яман. Буса, огъар гёре гьадиси бар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны: «من سن سنة حسنة», ким янгы сюннет чыгъарса дей, яхшы сюннет чыгъарса, яхшы сюннет гёрсетсе, оьзю этген тюгюл, янгыдан бир яхшы сюннет гёрсетсе адамлагъа, шо адамлар шондан шогъар уьйренсе дей, шону зувабы болар деп айтды. Шогъар да, шо адамлар этеген зувап да шо чыгъаргъан адамгъа гетер деген. Ким яман сюннет чыгъарса деген, яман сюннет чыгъарса, шону гюнагьы оьзюне болур. Шондан нече адамлар уьйренип шо амалны этсе, шоланы гюнагьы да шогъар болур. Сюннетлер де бар, олай болса, яхшы да, яман да. Сюннет яхшы да бар, яман да бар бола. Айтып турачы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону учун Умар асгьаб да, радияллагьу ангьу, айтгъан, 20 ракаат намаз, таравигь намазны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмей, жамаат булан имам болуп, 20 ракаат къылдырмагъан. О этгени, Умар асгьаб айтгъан: «Не яхшы бидъа», — деп айтды дей. Яни яхшы, орусча новшество, яхшы янгы чыкъгъан зат деп айтды дей. Умар асгьаб чыгъаргъан яхшы зат. Яни олай, ону учун олай затлардан, бирлер айта, бары да дей, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмеген шо затны, шо гьарам дей этме. Ондан гете эришивлер бары да. Ондан гете. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмеген, шо гьарам дей. А уллу имамлар не деп айта? Шариатгъа къаршы гелеген зат этсе, о гьарам дей. Ондан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этген сонг къойгъан, къойгъан сонг этген затын этме де гьарам деп айтагъанлар бар. Масала, жамаат булан тасбигь этебиз биз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этип-этип гёрсетген. Сонг оьз башыгъызгъа этигиз дей. Оьз башыгъызгъа этмеге герек дей. Этмесегиз, къабул болмай дей. Жамаат булан этмеге ярамай дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къойгъан затны сиз этесиз дей. Даже бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этген буса бир затны, сонг айтмагъан буса, этмегиз деп, о уже яратыла. Оьзю этмеген буса да, бирев этип турагъан затгъа этме деп айтмагъан буса, о да ярай экен. Олай затлар бар. Масала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ахшам намазны алдына сюннет намаз къылмагъан, фарзны, къаматны, азанны арасына. Амма къыла ала, этмегиз деп айтма. Къыла ала, этмегиз деп айтма. О, шо да, шолай затлар бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмеген затны этме гьарам деген зат ёкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны шариатына, Аллагьу Тааланы китабына къаршы гелген затлар этме, олар гьарам затлардыр. Ондан сакъланма. Муна олай англашыла. Абу Гьурайра айта, радияллагьу ангьу, элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Мени умметим савлай бары женнетге гирежек», — деп айтды дей. «إلا من أبى», — деп айтды дей. Тек къаршы гелгенлер деп айта, маънасы геле. Сонг айтды дей бирев: «Кимдир олар?» — деп, эй Аллагьны элчиси. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «من أطاعني دخل الجنة». Ким магъа бой берсе, мен эт деп айтгъанны этсе, о женнетге гирежек. «ومن عصاني», ким магъа къаршы гелсе, асси болса, арт берсе, «فقد أبى», шо абалардан, шо жагьаннемге гетежек. Аллагь сакъласын. Амин, я Рабби. Бир адам дей, элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына сол къолуна ашап тургъан болгъан дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Аша онг къолунгдан», — деп. Айтды дей: «Болман ашап», — деп. Оьктемлигинден тынгламаслыкъ этип айтды дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Гьали сонг болмассан», — деп айтды дей. Ашап онг къолунгдан. Сонг шо онг къолун гётерип болмай къалды, дей. Сонг шо онг къолун гётерип болмай. Бу оьктемликден, гьали айтаман, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, аша онг къолунгдан деп. Ашама герексен. Сол къолунгдан ашай, оьктемлигинден. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алдына оьктем болгъан буса адамлар бары тюгюл, просто шолай мунафикълер, затлар. Бизин вакътиде болмажакъ булар. Аллагь сакъласын. Аллагьу Таала бизге яхшы амаллар этме, яманлардан къойма, яманларын къойма Аллагь тавфикъ берсин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.